Om kat no snem khon no he mi, ong sien sa. Le san le so phaw khadu go. So phaw kat no? Na le phaw khadu go, da dap go si le, le so dang. Man ka tadu jan kan re le phaw so jan dap so. De he go, to he go. Khlan he go. Ki snem re kat no snem go? Nya. Kynwi kyndu si le le so wa. Kyndu 34. Kynwi si nya, nya san wa. Oh. Nya so phaw wa, dap wa. Ambai 75 de ko perdi. Wa kyndu 40. Katæ wa he do an kan no ko. Tuge to, to a si le so phaw dap ko si nya snem dap ko. Dap nya snem ko. Gwa ar ke tæ nong. Me wan kat no snem ni? Nga. Nga to dap ko si le so. Le so. Man pa ya dang ki khon mi he ni de ka ji. Di rap slem sa he ki khon mi inte. Ka la 75 mi wan dang 34 mi. De, ego, de slem go. De he bha ka de. Me lo tu ke. Di long lo pa da ko, ko tu ke time. Ma ki yung ko ni. Ante. Em suk ko ka song yung nga di nyom. Ma em suk di ko dam. Ba le yo mi nong, ma bam ka si pi si bele. Bam kwai ko. Ke de ong, de ong i ka, da si da ma kwai. Ka le ram ra pu ba kwai ne ne. I ma ya sne ne ka, ka le. Man lin no ka cha ke, yong khon mi chin no cha. Tani wan sa kalo sa. Sa yong kalo ko. Man dep yut ntu la ya long. Along, sumbai ka. Man sa yong kalo le chong mi, sa ya long le chong mi. Oh. Oh, ke skur mo, ke chnong mo? Si, naslam kamre. Oh, ho, man. Kete kurim mi ke skur mo, ke chnong mo, ke niam ko se? Niam ko? Oh. Chnong i. Ki chnong. Oh, pra chnong i phi? Oh. Oh. Man de ya phi a phi smu? Oh. Sniap suk atæ. E kwai yo, me lo yo ko bam na lekta sukta. Ma bam, ma bam kwai. Bam, ma bam. Ko tu e, tu ki. Listen ba bang kwai ko, ko lekta. Ma yo i tæ ka si le ket so ket ma bam. Ma bam kwai ko. Man pa ya kam mi ko? Ka kam nga ko. Mi le khlan ni bam kwai to no. Ina ma tu ding sin, ya ding bit kali. Me wan ke, thai me wan, di bam kwai ko mo, em lo mo kwai ko. Nga bam bait ko. Bam bait ka. Oh. Ka thai do wa bam kwai hi kan ni. Em dei ko wa dam sa. Man mar yong me le wa bam ko nong. Mas ta nai, ku de ka de ma pa mo ba kwai kali. No nga tu ka tai, se yong sa, se yong ki tai. No. Oh, man chong i le di em long mi. Sis, ka ki tu i we ni nga ka. Nga de ya long ka ki ki. Man ki tu chong i we ni ka chong. Wa ye ko. Sedang yom. Asal ka song ni. Sma mo lo. Wai, ye itun bain ka chong tu chong i. Ani sma ni. Jo sma, jo sma ka song yom. Itu le.